À ringrazià vi, signore Presidente. Bon, venenu parechje parolle parlendu di st'affare quì, ma pensu chì si ponu riassume in quattru per raportu à l'affare di a Restonica. A prima hè stupore, perchè ste duie timpeste sò state d'una viulenza terribule è ci interrugheghjanu di sicuru nant'à e sfide chì ci aspettanu à u livellu climaticu in l'anni à vene. Si parla di Portu, si parla di Corti, quasi 2 anni fà si parlava d'Aiacciu è pare chì l'affare hà da cuntinuà in stu sensu custì, per disgrazia, dunque ci vulerà à preparassi. In Corti, hè stata a Restonica. È per i Curtinesi, a Restonica, bè, hè una parte di u so mondu, una parte assai, assai impurtante, moltu più per i Curtinesi chì li piacenu a muntagna, s'ellu ùn hè micca un pleunasmu, à dilla franca, è chì e so spassighjate di a sera sò Melu è Capitellu, quelle di a mane Bettaniella, Goria, l'Oriente, a Maniccia, Monte Ritondu. Ancu s'è no cunniscimu a nostra furtuna d'avè in Corsica un accessu à lochi magnifichi, unichi, a perspettiva di truvassine privati, di sicuru ne face cresce torna a cuscenza. Moltu più per un Scaravaghjese. Ci hè dinò a parolla reattività, è què ci vole à dilla, a reattività di i servizi di a Cullettività, i silvagnoli, i servizi di e strade, accantu à i spegnifochi, a securità civile, i meri, l'impiegati municipali, eccetera, eccetera. Dinò a parolla necessità, perchè ci hè una necessità di l'accessu per Corti à a Restonica. Ci hè l'agricultura, n'hà parlatu u Presidente, ci sò i pastori chì ci travaglianu, ci hè u turisimu, di sicuru, ci sò l'attori privati, ma dinò a cumuna, perchè qual hè u giovanu curtinese chì ùn hà micca travagliatu quassù à u parking di E Grutelle d'estate, è hè quantunque impurtante à pigliallu in contu. A necessità dinò per raportu à l'aspettu spurtivu. Pensu à un evenimentu maiò in Corti, hè quellu di u Restonica Trail, chì hè diventatu oghje un evenimentu internaziunale, chì hà fattu di Restonica è Tavignani u centru di a so cumpetizione, è què ci vole à pensacci dinò. È po, al di là di i Curtinesi, hè dinò per raportu à i Corsi in generale, perchè, cumu l'aghju detta prima, hè impurtante per i Corsi d'avè accessu à a bellezza di sti lochi, ùn sia chè per mantene a cuscenza di ciò ch'ellu ci vole à priservà è difende, di perchè ci battimu, certe volte, malgradu l'assalti i più bassi. Infine, pensu chì a parolla maestra hè u cullettivu, perchè hè statu un travagliu cullettivu, trà u Statu, a cumuna, a Cullettività, perchè a Corsica hè diversa, certe volte hè divisa, ma spessu hè capace d'intelligenza cullettiva, di travaglià inseme à l'ora di e grande sfide, quand'ellu si parla di u bè cumunu. È dunque u gruppu Fà Populu Inseme participerà dinò à stu travagliu cullettivu è vuterà prò.